Phe chepha kümüre küsü hio Besühveto, pü khrütho chepha kümüza küsü Veneto Nyekha, Chozuba Range Wrestling Association. Seno pünipo kümüsa la küsü kito. Ini sala künü la züküdo, Veküzo Krome, pü khrütho Chühü Chüzo. Ini shiri kürte bala küdo. Ini sala künü la züküdo, Veküzo Krome, pü khrütho Chühü Chüzo. Ini shiri to chüba la küdo. Pulü Mero Group A, ikizü zeo, Sürüvüyi Yinu. Referee ceza kaküsü. Uto Sakamo Group C, Nketho Nidulu, Vesa Tini Group D. Referee ceza si kaküsü, katü küna lü shiri, pü phe chepha kümüre küsü Besühveto Chümü, Khezha Khuzha Tephe area, ini shiri to chüba la küdo. Referee ceza si kaküsü. Katü. Referee ceza si kaküsü, katü küralü, pü phe chepha kümüza küsü, Besühveto Chümü Chokri area ve bale. Katü küna lü shiri, referee ceza si kha. Phe chepha kümüre küsü hio, Kütho ha chepha Makhu chührünü, pü Khomi rüna lü küvori mi pü, pü rü feet 5 mu inch 7, pü müsi kg 80. Pü khrütho, Besühveto Chümü, Chokri area. Pü poza Zünai Chümü, Phusachodumi rüna lü küvori pü, pü rü feet 6, pü müsi kg 98. Referee do thekto sa si khaküsü, katü küra. Ini sala künü la züküdo, Vemele Thingo Chokri area, pü khrütho Hulüyi D. Vadeo. Ini shiri to chüba la küdo. Katü küna lü shiri, referee do thatu sa si kha. Pü rü feet 6, pü müsi kg 98. Pü khrütho, Hulüyi D. Vadeo, Secheku area, pü phe chepha kümüza küsü hio, Sakraba mi rüna lü küvori mi pü, pü poza Vechüzo D. Vadeo. Pü rü feet 6, pü müsi kg 90. Ini künü sa referee mu judges ko kete küzü sü tizo. Referee ti sü Küzüto, Haküzü. Judges Sehuto. Katü küralü. Referee do sa si khaküsü, pü phe chepha kümüre sü kütha, Besühveto Chümü, Chokri area, ve thade. Küsü sü tide. Ini salü under 16 third place küsü sü tido. Roveto Nakro, Chokri area lü voriba, süsa Mutozo Tetseo, Chozuba area lü voriba. Ladies and gentlemen, we are now witnessing the second semi-final match of the Chakhesang Wrestling Association 28th edition. On the red waistband, we have Mr. Besuhveto Cumu of Chokri area, and his opponent with the blue waistband, we have Mr. Huluyi D. Vadeo. Katü küna lü shiri, referee do thütü sa si khaküsü, pü phe Reality. To the thousands in attendance at Pfutsero Sports Complex watching now, introducing first, in the red waistband we have Mr. Venuzo Dawhuo of Chokri area, hailing from Thenyizumi village. He is the son of Mr. Nezo Dawhuo. He stands 5 feet 11 inch tall, weighing 99 kgs. He is also the defending champion of the Chakhesang Wrestling Association. His opponent, standing 6 feet, weighing 98 kilograms, hailing from Phusachodumi village, representing Chokri Area Wrestling Association. He is Mr. Besuhveto Cumu. Zü künü küta, pü phe chepha kümüre küsü hio, Venuzo Dawhuo, Chokri area, pü poza Nezo Dawhuo, Thenyizumi rüna lü küvori mi pü, pü rükrü feet 5 mu inch 11, pü müsi kg 99. Pü khrütho Besühveto Chümü, Chokri area, pü poza Zünai Chümü, Phusachodumi rüna lü küvori mi pü, pü rükrü feet 6, pü müsi kg 98 ba. Katü küralü referee to tütün sa si kaküsü. Pü phe chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo ve bade. Ladies and gentlemen, with the first bout in favor of Mr. Venuzo Dawhuo as per the decision given by the referees, are we getting a new champion or will the defending champion defend his title? Let's find out. Hijü hijü püsüno Martin mütükoti mü seküsü. Uko künü tsokütasa, uko künü thi, arena lü hi, uko public mi püvü shiri lü ho. Züna ne küho müri hiji, züna mali kümüji de, hina mü sesi yo. Katü küna lü shiri, referee to kasa si kaküsü.